Kune yeiwa da yoh i. Mynchwa mynchwa, em ha kawi na ki chnong wa duna bha ki thlu um, wei jngai bha duk kini ki para chnong u lai tong um. Duk ki u lai lyngba ki lum, duk ki u kap i ki lum, yow yoh tong um, yow yoh ki pynemkam ha yung. Kamjooh yow yoh ki u dih. Jynjar bha ki, kini ki bru, kini ki para chnong. Em ki por ki por khamtam dei tlang, wa rau wa rkhiang, duna bha yoh um ki. Tangwa yaleh bha ki u syndong um, kamon pynemkam ya ka um dei miat, dei bha. Yaleh bha ki pynduna i pynlut phut um, wa toh wa sa jaw re u lai tong um. Hadien katto katni snem, yoh um noh kani ka chnong, kawi chi yung, lyngba ki tnat kreh kam yong ka sorkar. Tangwa sngewsih won ong, man yoh um kamtæ pathan ha yung ha yung, kini ki bru ym tip ki kamon pynemkam ya ka um. Leh pahuh noh taroi ki ya ka um. Khlem da ñiaw kor, khlem da kune, wei ym sngewthuh ki yei kordor yong ka um. Tæ ha kawi ka sngi, jia noh i duna um ha kani ka chnong, wa rau, wa chit wa re ka pyrthai. Tæ ki bru da sdang yow li thooh um nei tu nei ni, neibhah wa da duna um wa re ha kani ka chnong. Em sa kawi donhi ka thlu um ha rud chnong heitæ. Kani leh duna bha i mih ko wa toh wa jur wa re wa rau wa rkhiang. Ki bru waroh waroh da ya beh cha kani ka um, dang step dang step wow lai tong um. Yow yoh um pynemkam, kamjooh yow yoh u dih. Da em leh kiwa ya choh, wa ya dat, wa ya mai, wa ya tim, neibhah wa ya knieh lain yow yoh um, wa ya knieh yow yoh chwa tong um, neibhah wa tieng ki kani leh ya lut ko. Tæ ka jingsneng ya i lyngba kani ka story e wa u kune i ya iwa da yoh i, ym hoi u leh lut phut i ya ka um. Yow u pynneh pynsah i ya ka um. Yow u kunai i ya ka um, khnang yow u lait i u jia kam kani ka chnong, haduh wa man ka thma, dei mynta ka um. Kamjooh yow yoh ki khon ki kti yong i mynried, ki leh u pynemkam ya ka um, deiwa pahuh ha wa kut. To dam noh i u leh lut phut ya ka um, kat dang yoh i ha thaw chong, yow suk ka mynried yong i. Khublei chiboon.